Mütozah Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko atichi amüla achare. Hiba ngize lang yutsirü khütoi palu kula pümba Tsingrangba yuse nyinung dangkhidangnang yingyaro. Khütoi amüsaba kuyang ro konü Abüdongba Jisu Khrista yu nyinung longpise nü yaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Hiba ngize lang ihsa lümdrümba bekhyah khi kya kyo Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung langnünung shulüm ihnü asi azengtacho la achangkauba michahcho akhi 3 lanü throcheh lile. Michahcho akhi 3 arüh 14 lanü 16 tsü ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Laodicea la lithro riwürü yang thrang. Amen. Sü longlangcheh ko yuje yuzi, sü Tsingrangba-nü thricho yola ayingba liro, abi chahnü yusi tsü hi lile. Nü nguchi ihnü müdhele, nü athsasü mah, arühsü mah, nü khüdu mahkhang khüdu thsasohnyüre. Nü athsasü mah, arühsü mah, ta mülu sheshe thsachonü, ihnü nü ibe lanü mülüpehnung. Abüdongba yuse arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng dangkhidangnangre. Amichahba Tsingrang, nü yu khüdu nyichonung, ihrü nyeba müipi lasih king khangdu chang, amdanü ihrü hoting. Bekhyah apüm la ihrünü nü pehjüba ashuza tsipehro, nü yocho münyiro, ta nünü la ihrü tsitu tsiyale. Hütsüko hiba yu khu, nünü ihrü nyeba müipi te chotacho khu, nü yang amünyi ronung, ako amüwa ngu nü yang lichinü ronung tsü, nünü ihrü lasih king la chotangba. Nü kheh la biyocho sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khode ihsanü michahcho wakha 2 ko 3, akhi 2 ko 3 hi thingrünang. Hiba michahcho wakha la akhi 2, 3 hi khütang adrong te akhi lile. Lithro thünye yang Abüdongba Jisu Khrista-nü thingke papa, alümcho papa, adüzü papa bichinü ihsa te chotachoba, yutsirüti te chotachoba, bekhyah apüm la ihsanü nyichoro yale. Lithro thünye yola achangkauba tsü, achangka tsü thraba tsü, Laodicea lithro yang thrachoba, akhi 3 arüh 14 lanü khide khütang tsitsa ngu lile. Hiba Laodicea yangdi hi Asia yanglih la, khüdubinü ade king yanglih la apümnü müdheba alirü yangdi, alih te king. Antiochus anyüuba bekhyah abinü müsucheh abinü thrichehcho. Ako khütang tsü te king bekhuwo müsünü arüh yangdi müipho ako ngunü liwo yade bekhyah khüdu la alio amüla azingko hiba yangdi tsü süze lüpcho alionü sanyang pehjüchoba, zingnü pehjüchoba, ihsanü yukheh khu yuchi lile. Tange, adesü langnürü ade king, adrong charo, thalinü külüpchehcho, ako lang tu kharo ilicho, hütsüdenü ala atsau külüpchehba khanglang. Shitsa phaleba mütam ade king khüdu kangcho, commercial, trade center kangcho. Hütsü du mah tange, hütsüba mükyah la, Asia yanglih la, tsizakehji, bank transaction, tsizakehji, adiuba, ako ade king, Laodicea yangdiba la, mütongkeh yobacho, koro lüpcho asi asi, atsa külüpchehba, mütam. Tsuba yongba chahnü dikehba, nyitsarü tsataba, lüpcho külüpchehba, mütam. Adrong te tsü, hütsüba yangdi la, medical school, medical college, atsa khangthu yobacho. Adrong te tsü, nütse nengdang, müi atsa külüpchehba, mütam. Nütse mütsarüti nengdang, Laodicea yangdiba langba ko, arühnü müi atsati tsü khode kyo, bichirünang ko, yorünang, tsurünang, arüh akyangba ngucho. Hütsünü, hiba yangdi tsü adrong te khüdu licho. Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba yangdi chah thingkehnü lichoe. Tunüo adrong te yangdi khüdu thsachonü, Abüdongba Tsingrangba nengdang sü, adrong te khüdu kangsohnyüchonü, Jisu Khrista nü la arüh chahnü, yutsirü chahnü, hiba Laodicea lithro chahnü, khütang longdicho, asi atsa lanungba, ta hiba yangdi la liba, yutsirüti tsü, Abüdongba nü, khenyeba roh-i mülicho. Laodicea lithro yang thraba, wa thra hi, adikeh la, ihsanü ade, khicho kyonü, amen, hinü dikeh lile. Abüdongba Jisu Khrista nü, amen. Khode, amen, ko yoro, Khrista tsü adikeh, ko lüpcho michah adorü, lüpcho michah abüdongrü, abi tsü adikeh, ko achangka, amen, hinü dikeh lile. Abüdongba Tsingrangba, tase bichinü, arüh lithro yang thrachoba. Ako arüh lithro te yongyaba, adong te yu tsü, yutsirüti, Laodicea la liba, yutsirüti, nührü lithro la, yutsirüti tsü, mülu sheshe, akang tie, ako ihnü, hitari mülu sheshe, yutsirüti tsü, mükhenyere. Ihnü, hitari mülu sheshe tsü, ibelanü, müla penung. Hütsü kyo Laodicea la liba, yutsirüti akang saying tsü, Abüdongba Tsingrangba nü, mükhecho cheba, afate müpishuba, ako Abüdongba nü, mütsataba, akang ti lirü tsachonü. Abüdongba nü, arüh yutsirüti tsata, hiba wa thra hi, thrachoe, ko ihsanü müdhe lile. Mülo penung e, yutsirü atsa e, tange mülu sheshe, ako hütsü, müla penung. Adüzü, khürü ihsanü hitange chonung. Sabai athungrü atsa, ro tsalang würeba khali, arüh kheh la, tsalu mühi, arüh kheh la, yenzang pong mühi ko, khütalang, sabai adekhing atsa, nyitsarü hajar atong, shiva chiya chokyo. Yangthsarü changedinü, yangthsarü nü ko, yangthsarü title, yangthsarüba nyümkeh jüba, tase la müjüchokyo. Christian atsa khüdu, yutsirü atsa khüdu, ta amü amüsa, müli, ating. Hitari te mülu sheshe. Yutsirü atsa, tange Tsingrangba tsurü mükang. Yutsirü adekhing, Jisu Khrista tsurü mah. Hitari te mülu sheshe, atsa sü mah, arüh sü mah, tu sü mah, ayungnung mütsaba, afü la amii la mükhecho cheba. Hütsünü, Abüdongba, Jisu Khrista yula, Mathi 7 arüh 21 la, ite artungnü uwa, uwaba tsinung, tange ite uwa ko tsirü apüm la iyang lila, müzaro chenung e, ako yo lile. Yutsirü atsa roh-i, ta lango khüdu tikehde, lango khüdu mütode, lango khüdu shirüde, khanglang za sheli beba. Kha khuchicho dangkhidangnang, kongnü dangkhidangnang, ashibülung müküp. Khi künyang ta tsa, lüpcho la tsarü roh-i, kha khuchichirü atingting yutsirü khali. Lango khüdu khi yu yuchi, lango khüdu tikeh, lango khüdu ngu, za, tsere beba, hütsüri atsa apüm nücho beba, khanglang sheli tsiba, asheshe kang beba, mülu sheshe yutsirüti. Limih shutsa nguchi, atungu, mükya müraba atungu nguchiba, mülu sheshe yutsirü. Abüdongba Tsingrangba nü thangire. Hitari tsü, Tsingrangba nü, mükhecho chere. Hütsünü, Tsingrangba yula, Bible la yoba tsü, nü khüdu, mahkhang khüdu la tsabae, ako yo lile. Nü jangjang nü throche, Abüdongba Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Nü jangjang nü throcheba, Abüdongba Tsingrangba rü yangli mürode, nguchi atsa nguchi, nyitsarünü, hiba kih yongde, hothümnü yongchehnung tsa, mülu sheshe mah, tange mülu ko mülu choba, kih atsa, adekhingba tsü, kangbai, nü müli chibai, Laodicea lithro la liba, yutsirüti, tueba, yangdi atsa, alih adekhing yangdi, lüpcho la kuthsi le hito yobaba, yutsi la mülu sheshe, Abüdongba Jisu Khrista nü, müla penung tsa akang liba tsü, ako sha dirale, ako hiba wa thra khu, Laodicea lithro te choda chokyo chenge. Ihsa yutsirüti te, ihsa akang yutsi khaita shila liro. Tu mah khüdu, parü würe khang heko wünung. Parü müwüre khang heko müwünung. Parü pümre khang heko pümnung. Parü yare khang heko yanung. Ating, parü chah du thingkeh tseba, yu hi yode. Parü ashibülung müwüreko, khüta khüta wüng ko yoreba mah. Parü lockdown thsange, nüla khüta khüta nge, nguchi tsü nguchi, government, yuzeng thsang yang hita du. Ashibülung wüng, hita du, arüh yuzeng tangi ko yoreba mah. Tange yutsila. Adingding yutsirü khüdue khanglang, nüla siking lanü pocheba akang. Yutsi. Nüla siking lanü pocheba amnü, nü jing. Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh, longlam khüdi. Limih shuza labi, ato urü kangpü. Limih shuza labi, amümüdhe kangpü. Abüdongba chah thingkehpü. Nyümong mükhu. Nü khodo yutsi tsünü. Abüdongba Jisu Khrista chah mürepü. Hütsüla khode tsürünang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, khenyeba tsü hi lile. Mishacho akhi 3 arüh 17 la tsü hita yo lile. Nü Laodicea lithro, nünü hita yore, ih alirü, kakyako, ko tunü mümütsi pü nünü yore. Ta nü khütoi, rodo ko amüinung akangnang nünü mümüdhe. Nü ailümrü phading ko anato lile. Nünü yonung nü alirü, yutsila alirü, kuthsila alirü. Tange nü jang jang nünü ade thsato thing. Mülu sheshe akang amüro. Lango khüdu dikeh zanü khanglang sheli tsinung thsa. Lango khüdu thsarü, tatu khang hütsü tu mürü. Tu sako shaba mürü tsü. Lango khüdu nguchi thing, amüko. Lango khüdu nguchi thing, tsürepü. Müngang müchongpü. Nü aroto, ako yo lile, Bible la, nü aroto. Nünü yorü nü khütang alirü, limih shuza la alirü thsanung kohle, ade khing thsanung kohle. Apümnü müdheliba, popular nyitsarü thsanung kohle. Lüpcho, athangbi nü kakyo linung kohle, tangi Abüdongba Jisu Khrista yunü yorü, nü ibetela ailümrere, ailümrü. Yutsila la ailümrü, amnüla la ailümrü. Abüdongba Jisu Khrista jingdela ailümrü, Abüdongba jingdela nü thading. Jingkhia tsauba, chi hajar adrong yo, nünü kyoyanung kohle. Jingkhama tsauba, jingkhia tsauba, fakhama tsauba, kuthia tsauba. Lüpcho atsauba. Showroom la dunü li khyaba. Kanyang longphi linung kohle. Ta Abüdongba jingdela nü thadingere ko yo lile, nü thading, yutsila la thading. Hütsüko, Abüdongba Tsingrangba yula yoba tsü. Hiri, thading, ailümrü, yutsila, amnüla. Amnü amüsa khyang münü soba liba akangdi ih yangrong. Thüre thünyi la yoba tsü. Ihsanü adesü khode thali thingrünang. Hütsünü, nü alirü kangnung nengdang, amütsing hon ih chahnü ling. Amütsing hon ih chahnü linung thsachire. Nü thading ko ashakhelanü, lüpdinung nengdang, athusha ling. Nünü ngunung nengdang, nünü atsela. Amüyanung müisa ling. Hila khütang tsitsa yo lile. Nü alirü ade khing kangnung nengdang. Ih amüngerong. Ako amütsing ata checho hon. Abüdongba-nü khairong nü myoba jüro. Sünüsü rodanung mükoba amnü amüsa. Sünüsü rodanung mükoba amnü jingkhi. Ih chahnü khyang. Ih chahnü khyanung thsachire. Nü nütsü mütsa khanglang. Tunüo Abüdongba Jisu Khrista-nü. Laodicea yangdila. Nütsü müi ade khing atsauba külüpchere ba tsü müdhe lile. Hütsünü. Nü nütsü münguba lichoba. Limih nütsü müi tsü liba yoko nütsü nüla ngurü ta amnü nütsüla ade dashi mükhangthu. Amnü münguchela ade dashi tusü müli. Hütsüko. Hiba amnü nütsü müi tsü khangre. Ako hütsü yong. Limih shuza la nütsü khyang ko tsü licho kyo. Amnü nütsü müi khode yoro. Ninglangrü münguche. Khüdubinü nünü ngubenung. Atanung aringnung tu mülinung. Khode hiba amnü nütsü müi tsü yoro. Amnü nütsü khode khangthu bero. Nührü mülungla, nührü kukhila, nü akangla, atu tu dikehnung, zi tu tu dikehnung, aronung tu ronung. Tu liro, hütsü apüm nünü münguche ngubenung. Ako hütsüla nührü kukhi, nührü akang, nührü mülung langnünung tsü. Parü koshange nührü la mükoshanung. Parü tsürü dikehge nührü la müdikehnung, tunüo nünü limih shuza müi tsü mah. Ta amnü müi, akyangba müi tsü nünü yangchicho. Ako Abüdongba-nü hiba amna amüsa chiye tsünü khyang jüre tsü. Hiba nü atse müngucheh, amna müngucheh. Chobenung. Limih shutsala alih dekhing hi mükhi chidanung. Limih shutsala alirü adekhing kunü müngucheh müngunung. Ihnü hi yode. Alirü adekhingrü nührü mükhi müngureba yoreba mah. Limih laiko thsadale. Tange, amna la mütsi mügu ailüm surola lirüti nengdang. Amna nü atse müi liyong, ako müngucheh Abüdongba-nü jünung. Abüdongba münge thsarong ko Abüdongba yunü, tsitsa yo lile. Thali ihsanü. Khijo wü khanglang arü mükyala tsü. Ting, ih kukhang te yaba hamchireng. Khürünü iwa yuchi kukhang khangtu jükhang. Ih abi kula. Zedunung ko abi yola tsuyongnung ko abi iyola tsuyongnung. Anyi nyanung ke. Abüdongba Jisu Khrista ihsa kukhang te roba. Nütati te yaba. Ih zaro o. Ih zaro o ba. Tichijo yaraba. Nünü mütsiyo, tange Abüdongba-nü rokonü, ihnü la siking la zaronung. Ako ijaro nü pamjonung. Ijaro tsuba yongba atsa hitsü changda tsunung. Ako ihnü nü alirü kangsohnung. Ihnü nü phamüling apüm tsü khyamai pehjünung. Sürünü khangtu jürenang, ih arüku la zaronung. Tati mükhang tujüre nengdang. Akang ayong mülu shashe akang. Abüdongba Tsingrangba yu. Pawa chaki tongzi cho tongke cho kyo. Hilangnü yuchire, hilangnü pachetsire. Hilangnü yuchire, hilangnü pachetsire. Hitari akang mah. Hitari akang. Abüdongba Jisu Khrista-nü mülo penung e. Hütsüko, mülu shashe akang, tali, tange Abüdongba Jisu Khrista, ihsa akang kukhila, la siking yonglang, zaronung. Ako aronü Abüdongba, athonguba boki, linung. Ihnü tongtong shireko, ihnü tichi jüre, ako hila, Tsingrangba yunü hita yo lile, sürünü khangtu jürenang, ako yile, yo lile. Using nü mah, Abüdongba-nü la siking la, nührü kukhi, nührü akang la. Nührü mülung la, la siking la, tongtong chijo. La siking la tichi jünung, ako sürünü heko khangtu jüro, arükulang du zaronung ere. Aro thsaba, nü kukhi tsü külüpcheh jonung. Ihsa mülingnü la, mükülüpchehnung. Ihsa mülingnü la, mükülüpchehnung. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista-nü zaronung ko yoba la tsü, tati khangtu jünung. Ako Abüdongba te aro künyang. Laodicea lithro la liba, yusirüti kyonü ihsa mülinung. Abüdongba chahnü nguba amüwanung la, ihsa künyang longpi, limih la akünyang, ninglang yanglih yang wünung, lete nengdang achangkaba yanglih yang wünung, arungnümba müla linung, Abüdongba Jisu Khrista yunü. Hila, tu yo liro, ihsa apümnü, nyichoko penungba mah, tange hila. Nü mülu shasheko, khüdu mahkhang khüdu, arüh khanglang arüh thsang, atsa khanglang atsa thsang, tange, ihnü kulang zaronung, ako nü te aro ziyong ratanung. Ako nü akang nührü kukhi, nührü mülung külüpcheh jünung. Ako Abüdongba Jisu Khrista yola, longlüm khüdi künyang, limih phamüling lümdanü alongri, atsarü phamülingnü mükangdi linge. Abüdongba Jisu Khrista-nü khümbo ki künyang ako ngunü. Lang sünüsü, Kanan limih yang wünung, lang tsü hieko müthonguta Abüdongbarü. Nyekhi tongdi, Abüdongbarü michang tongdinü, Israelrüti nü chokyo, hiba akang lirü chidam, ako ngunü nününung, Abüdongba nü la siking la zaronung. Abüdongba nührü kukhi la zaronung ko, tsingdhingre, la siking khangtung. Nührü kukhi la siking khangtung, nü akang la siking khangtung, Abüdongba Jisu Khrista nü yong, ako, yangse hose libati, Abüdongba te yong, abi yula, nü hotham kangnung, Abüdongba nü nü müwajünung, Abüdongba nü nü langnünung. Khüdu nü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba nü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse amüla jüre. Ihrünü lümko, ihrü adekhing, ihrü alirü, lüpchola thangchi kakyo. Atsarü apümnünü akyangba ngukoko, ihrünü longdiko, tange nü yula yolichokyo, ihrü anüla thading. Anüla yangse hose anü atorü, hütsüko, ninglangrü, müi, nünü ihrü khyang jüng. Ako ihrünü, nü ihrü la siking ihrü kukhi la, nü yonung. Ako aronü, ninglang yanglih müchitashi akoh ngutsenung, nünü nyüba müi bide chodang nünü dhrongko rüko. Hiba yu nyichoba ihrü adeza shotsi de Khrista achomang langnüba ihrü apüm de zelingba, nü khila piocho, shiso tsinung shulüm sürü ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Come to Christ.